觀眾朋友，大家好，𠊎係吳榮順。今晡日𠊎摎大家來分享个係麼个安做客家八音。哪位所在做得看著客家八音呢？以前𫣆俚知講農業社會，毋管係臺灣頭、臺灣尾、東片、西片，抑係北臺灣，抑係南部个臺灣，抑係東部个臺灣，全部看得著這客家八音。因為客家八音都係過去呢，在該農業社會當中扮演一個角色，都係毋管係紅事，抑係白事呢，這𫣆俚講客家个樂器个合奏恁樣个團體呢，𫣆俚安做客家八音。故所，在以前在像桃竹苗啊，抑係六堆所在啦，這部分呢係常透都可以看著，𫣆俚在民間下呢，逐隻月哦，大部分都看得著這客家八音。故所看著客家八音呢，毋係問題。啊毋過隨等時間个一直歷史呢，一直都愛轉換。這下呢，正經愛看著客家八音無恁簡單呢，因為這下農業社會呢轉化做工業社會。故所呢，盡多以前呢本來就還在做个這兜客家八音个場合呢，啊這下因為大家恁無閒，故所呢簡化去了，無就呢佢个功能上呢有轉變一下了後呢，故所這下愛看著客家八音，大部分都係𫣆俚看著文化場較多咧。啊當然啦，還有一息仔客家八音呢，還在該桃竹苗，還有六堆所在呢，尤其六堆所在𫣆俚知講，有敬外祖，愛結婚之前个前一日，下晝時頭个敬外祖，乜看得著啊，下暗晡時頭个麼个三獻禮啊、完神啊、第二日个討親呢，還看得著這客家八音。故所大部分全部係在這種所在看著客家八音。啊毋過呢，這下呢這隨等時間个轉變，大部分呢全部係在有人邀請佢來做演出下呢，正看得著客家八音。實在呢，有一句話講吼，𫣆俚若有个儀式吼，這講傳統个儀式當中，像拜神啊，無就這兜較正式个場合，愛用三獻禮啊、九獻禮恁樣个場合當中呢，這客家八音佢扮演个角色都盡重要。所以有一句話講，若無客家八音，這儀式呢都係黑白个。故所這八音呢，佢正經扮演一個除了聲音的這種角色以外呢，佢還有扮演做這儀式愛仰般進行下呢，客家八音，甚至這樂師呢，佢都扮演做一個角色。啊這麼个角色呢？啊像𫣆俚知講，神豬愛來獻祭啦、迎新人啦，還有迎外家啦、請神啦、送神啦、三獻禮啊、九獻禮啊，這兜所在，故所一定愛用著客家八音。這兜客家八音扮演个角色呢，頭先乜講過个，佢除了麼个儀式進行下，佢愛演奏麼个曲牌，無就麼个音樂，愛變大吹呢、小吹呢，這佢都係愛針對這下儀式愛進行到哪位。故所這做客家八音个這兜音樂家呢，佢兜一定除了愛識你自家愛演奏个音樂，愛演奏麼个音樂之外呢，你還愛了解這儀式愛仰般來進行，麼个時節愛來吹這首曲，麼个時節愛來結束，這對客家八音來講係盡重要个一種，你一定愛有恁樣个能力，你正做得去做場，參與這兜客家人个儀典。客家八音這兜樂師呢，佢兜一定愛知講這下這儀式，抑係這愛行禮，愛進行到哪位，佢愛歕麼个樂曲。通常都係恁樣啦。若有較鬧熱个場合，佢兜大部分用大吹來進行。像𫣆俚知講，像南部个客家八音，佢兜愛去敬外祖下，這客家八音，一定愛歕這行路四調。這行路四調底背呢，啊包含做𫣆俚知講，像這二八佳人啊、望多子啊、倒吊梅啊，還百家春啊，這四个曲調都係佢兜用，一定愛用到大吹吼，都𫣆俚講个笛仔吼，歕笛仔，來演奏這客家八音，來較鬧熱。啊，毋過等到你有个儀式當中呢，你愛來跪拜，信徒啊，愛來跪拜下呢，該下呢，佢會用這笛仔呢，變做呢較小个𫣆俚个小吹，該小吹呢，都會用𫣆俚講直簫啦吼，直簫來歕。這直簫來歕下呢，都大家來行禮。故所，無共樣个儀式，一定愛用無共樣个樂器，摎無共樣个這兜曲牌呢來歕。這都係客家八音愛扮演無共樣个角色下，佢一定愛知著愛歕麼个樂曲。